N be Ala tentu la, n be a too warandi la, seneyaa be ate Ala le, tentoo mu ate Ala taa le ti. N be kiisoo niŋ neemoo daani la a bulu a la kiilaariyaa moo baa ye, Muhammad, aniŋ Muhammad la dimbaayaa ɲiimaalu, aniŋ miŋ ye i nooma ka taa ko siniŋ alkiyaama. Wo koolaa, bii Mansa Talla la deemaaroo kaŋ, n futata sunkari saliluŋo to. Koleyaa niŋ bataa niŋ tooroo miŋ ye a loŋ ko ŋa a muumee bee soto, a be loo ɲiŋ ne kaŋ ko n limaaniyaata Ala la, wo to a ye miŋ wo miŋ laa n kaŋ n be a ke la le, a diyaata n ye wo walla a kuyaata n ye wo. Baawo Mansa Talla kabiriŋ a ye saŋolu niŋ bankoo daa, a ko i ye le ko ائتيا طوعا أو كرها. Ali naa diyaa kaŋ walla kuyaa kaŋ. قالتا أتينا طائعين. I ko ntolu de, n naata kaŋ ne n be sondiŋ, kuyaa te jee. Wo to n be Ala tentu la baake, a ye n noondi ka ɲiŋ sunkaroo suŋ ɲiŋ waati jaŋolu la, miŋ ye a loŋ ko a sutiyaata ka ke tiloo kono, tili wo tili waati 20 ɲoŋ, hake ɲoŋ, n sutiyaata ka wo le suŋ luŋ wo luŋ. A foloo, doolu lafita bisaali la waatoo la janfoo kamma la, wo ye a tinna i ye miiroo ke puru n si miŋ ne ke noo, ka n na suŋo sooneeyandi noo n faŋo fee ɲaamiŋ. I murunta ka taa dinkiraalu la fatuwaalu taa, dinkiraalu la yaamaroolu taa, niŋ i la diina jaabiroolu, i ye minnu ke ɲiŋ moo siifaalu ye minnu ye a loŋ ko i ka suŋ waati jaŋ na. Bari moolu minnu faŋo ye wo fatuwaalu ke, itolu faŋo maŋ tara baluuriŋ dinkiraa to, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko waati jaŋo ka tara wo le to. Bari itolu be daamiŋ to, i be waati teemakundankoo le to, tiloo ka tara ɲaa kiliŋ wo le ɲaama, suutoo fanaŋ ka tara ɲaa kiliŋ wo le ɲaama. Wo to minnu ye a loŋ ko i ye a domandiŋ domandiŋ, i wakiilita, i ye i tee siti, i ye ɲiŋ sunkaroo suŋ ɲiŋ tili waati jaŋolu kono fo i ye a baŋ, i ye miŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko itolu mu Ala la joŋo le ti. Anduŋ Ala la joŋo duŋ, kuu te a bulu niŋ kuu to Ala ye miŋ fo a ye, walla kiilaa ye miŋ yitandi a la, kuu te ate bulu a si miŋ fo wo to, bari miŋ be a kaŋ a ka a fo doroŋ ko سمعنا وأطعنا, ŋa a moyi le anduŋ n sonta le fanaŋ. Wo ye a tinna wo to ɲiŋ sunkaroo miŋ n bota a kono, n si a fo ko sunnaalu, i muumee bee ye Ala la yaamari ɲiimaa le muta, i loota kiilaa ɲiimaa la sila looriŋo le kaŋ, i naa wakiili ka naa suŋ. Wo to Ala ye miŋ parendi sunnaalu ye, kabiriŋ wo tumoo la ka naa fo n be bii miŋ kono, miŋ si ke kayira kuwo ti, a si ke kiisandiri kuwo ti, n be ate Ala daani la ko a si wo sabatindi n ye. A si wo sabatindi n ye, ko a ye a sabatindi moo doolu ye ɲaamiŋ minnu naata janniŋ ntolu be naa la. N baadiŋolu, suŋo de ko Ala ye a yitandi n na ɲaamiŋ, adamadiŋo la baaroo muumee bee mu a faŋo taa le ti, bari suŋo niŋ i naata wo la, wo mu Ala taa le ti. Wo ye a tinna niŋ adamadiŋo miŋ ye suŋo muta, n ka a loŋ ko Ala ye kuwo miŋ taa, a ye a ke a faŋo taa ti, a ye wo le muta. Wo ye a tinna niŋ sunkaroo ye a koo dii, sunnaa ɲanta mutaroo ke la sunkaroo diilaa mansoo la le, a ɲanta Ala nooma la le ko a ye Ala nooma ɲaamiŋ sunkaroo kono. Kaatu niŋ i ye a tara moo miŋ ye sunkaroo bee suŋ, i ye i la Ala batu koteŋolu ke a kono, sunkaroo faariŋo koolaa doroŋ, i ye i koo dii Ala la, i ye i koo dii Ala batoolu la, a be ko ite maarii wo to, i ye buuɲaa miŋ soto sunkaroo ye, wo le warata i ye miŋ soto sunkaroo daalaa mansoo ye. Sunkaroo taata le, aniŋ i fanaŋ be taa la le. Miŋ ye sunkaroo daa, a ye i daa, wo le n bee ka taa, anduŋ taalaalu niŋ i taata i ka taa ate le yaa. Wo ye a tinna wo to sunkaroo koolaa n ɲanta loo la ŋa Ala nooma, ŋa n na saloolu ke, ŋa n na Ala batu koteŋolu ke, ŋa n na kuu ɲiimaalu ke, ŋa tu wo ɲaama fo janniŋ Ala be n beŋ, n niŋ Ala be ɲoo je la waatoo meŋ na. Bari niŋ i ye a tara moo wo moo ye ɲiŋ suŋo ke a ɲaama le, anduŋ i ye i la Ala noomoolu ke ko i ɲanta a ke la ɲaamiŋ sunkaroo kono, sunkaroo la buuɲaa kaŋ, niŋ sunkaroo ye a koo dii, niŋ i maŋ wuli, i maŋ muruŋ kuu ɲiimaa ke kaŋ doroŋ, wo to ite maŋ tara sunkaroo diilaa mansoo batoo kaŋ, bari i ka sunkaroo le batu. Ala duŋ ko a la daafeŋo le mu karoolu niŋ tiloo ti, لا تسجدوا للشمس ولا للقمر. Ali kana sujudu ka ali faŋo majii tiloo ye, walla ali ye ali faŋo majii karoo ye. واسجدوا لله, ali sujudu Ala ye, الذي mansoo miŋ, خلقهن, ate le ɲiŋ feŋolu daa, إن كنتم إياه تعبدون, niŋ ali mu ate Ala batulaalu. Wo ye a tinna wo to sunkaroo, a sunnaalu, Niŋ i ye a tara i bi ka sunkaroo batu, i bi ka karoo le batu, fo i ka Ala le batu? Woto sunkaroo la taa, wo maŋ ɲaŋ a tinna i naa i koo dii Ala la. I ɲanta muruŋ na Ala kaŋ ne, i tu a nooma ko i ye a ke ɲaamiŋ sunkaroo kono. Naam, sunkaroo ye kafu ɲoo ma, a maŋ ke suŋo dammaa ti, bari a ye kafu ɲoo ma suntee waatoo fanaŋ na. Ite si Ala jayi feŋ kaŋ a ye i harijee miŋ na, miŋ si ke sunteeraŋo ti, i la kontaanoo ye bambaŋ, i baadiyaa kafu ɲoo ma, miŋ ye a loŋ ko diinoo baadiyaa lomu, wo suntee dulaa to, i ye i la fitiroolu sali, i ye i la naafiloolu ke i ye taa. A munta ko sunkaroo la ɲiŋ tili 29, walla tili 30 doolu yaa, a ye n karandi miŋ na wo lemu, wulaaroo n bee ŋa beŋ nuŋ, ŋa suntee ke, wo koolaa ŋa fitiroo sali, wo koolaa ŋa saafoo sali, ŋa n na naafiloolu ke. Batuɲaa ɲiimaa lemu, tili buloo muumee bee i be sundiŋ, suutoo i ye naa ke Ala loolaa, i ye naa loo Ala ye. Woto Ala ye miŋ parendi sunnaa, Ala loo, sunnaa naafililaalu ye, Ala wo Maariŋ Ala kana kuntu n kiliŋ na saadiŋ muumee bee la, duniyaa aniŋ laahira. Wo ka miŋ yitandi, wo lemu ɲiŋ ti, sunkaroo koolaa fanaŋ, a loŋ ko siimaŋo ɲanta tara la moolu bulu le, a loŋ ko domoroo ɲanta tara la moolu bulu le, baawo i ye konkoo nene le ɲiŋ sunkaroo kono. Doolu bi jee, wolu mee, buloolu mee koolu beŋ, i bika domoroo soto noo a ɲaama. I ye ɲiŋ bataa miŋ soto, konkoo bataa, wolu la baluwo muumee bee be looriŋ wo le kaŋ. Woto sunkaroo naata ka a fo i ye ko i se a loŋ wo be keeriŋ ne. Wo ye a tinna Ala ye yaamari, kiilaa ɲiimaa ye yaamaroo yitandi ko n ɲanta ŋa sunkari muudoo bondi, ŋa sunkari muudoo, ŋa a dii. Sunkari muudoo duŋ ɲanta ke la domorindiroo le ti, ka a dii moolu la minnu ye a loŋ ko i be bataariŋ domoroo la karoo la. Aduŋ faŋ ŋa a je le bataa miŋ ŋa a soto ɲiŋ karoo kono, woto ŋa kata ŋa wolu domorindi. Sunnaa fanaŋ na jenke kuwolu, a la futundi kuwolu miŋ a ye ke sunkaroo kono, ɲiŋ sunkari muudoo naata ka wo le seneyandi. Woto sunkaroo ka n karandi le ko moolu bee ɲanta deŋ na julu kiliŋ ne la, i ɲanta tara la bambandiŋ bambaŋɲaa kiliŋ ne la. Fankamaalu ye fuwaaroolu kalamuta, fuwaaroolu fanaŋ ye fankamaalu kalamuta. Sembetiyolu ye sembentaŋolu kalamuta, sembentaŋolu fanaŋ ye sembetiyolu kalamuta. Bal muumee bee ŋa tara Ala la tiliŋo miŋ a ye a ɲiniŋ m bulu, ŋa tara looriŋ wo tiliŋo kaŋ. Muumee bee ŋa tara kiilaa ɲiimaa la karandiri seneŋo miŋ a ye a landi n ye, m bee ŋa tara wo kaŋ. Kiilaa ɲiimaa, صلى الله عليه وآله, a ye tiliŋo sabatindi a la moolu kono le, minnu a wuluuta i kono, a kiita i kono, a ye tiliŋo sabatindi i ye le hani fo wolu ka moo koteŋ kanu ka tambi i faŋ wuluudiŋolu la. Hani fo i ka domorindiroo ke, ko Ala ye a fo ɲaameŋ: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. I ka domorindiroo ke domoroo diyaa kaŋ, aniŋ itolu feŋo niŋ i la suuloo kaŋ ɲaa wo ɲaa, bari i se misikiinoo domorindi, i ye aliyatiimoo domorindi, i ye moo miŋ fanaŋ siti, i se wo fanaŋ domorindi. Niŋ wolu loota i ko i be duwaa le, i ko i be Ala daani, i ka a fo i ye ko ala baraka, i ka a fo i ye ko ntolu la: إنما نطعمكم لوجه الله. N ka ali domorindi Ala ɲaasilaŋo le kamma la, لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. N maŋ lafi ali bulu joo la, anduŋ n maŋ lafi ali ye a fo n ye faŋ ko a baraka. Woto sunkaroo sunnaalu ɲanta ke la wo le ti suŋo ɲiŋ koolaa. Niŋ wo keta, woto i ye miŋ yitandi Ala la sunkaroo kono, wo si naa ke kuu looriŋo ti Ala ɲaato, aniŋ Ala malaayikoolu ɲaato, aniŋ tooɲaa moolu muumee bee ɲaato, ko tooɲaa dii minnu de misilimoolu le. Woto m be Ala daani la fo Ala se m bee maabee sunkari koteŋ na. M be Ala daani la fanaŋ fo Ala se dimbaayaalu, miŋ na dimbaayaalu, a se kaayaa n ye. A ye kaayaa n ye, a ye maakoyi noo, a ye sooneyandi n ye noo, fo n se a ti Ala la siloo yitandi a la, komi n faamaalu ye Ala la siloo yitandi ntolu la ɲaameŋ. M be Ala daani la hani bii, a se jusoo dii moolu la, moolu minnu ye a loŋ ko i ka moyiroo ke, i ka jeeroo ke. Wo jusoo ɲiŋ ye i samba ka baara feŋ ne, i ka miŋ moyi aniŋ i ka miŋ je. I si kata i ye baara, niŋ tooɲaa lemu i ye baara a la, niŋ faniyaa lemu i ye jenke a ye. Ɲiŋ ne mu, m be Ala daani la doroŋ hani bii fo Ala se n deemaa, niŋ Ala sonta, n niŋ ali si naa kacaa koteŋolu ke ɲiŋ sunkaroo koolaa ko n dalita ka a ke ɲaamiŋ. Ɲiŋ sunkaroo, Mansa Tallaa la deemaaroo kaŋ, a kayiroo warata baake. A detoo siyaata n kaŋ ɲaa wo ɲaa, bari a kayiroo warata baake. Wo le ye a tinna n maŋ n na programoolu ke noo n niŋ ali ka miŋ ke. Ala maa m bee maabee la jaari la. Ɲiŋ ne mu ali baadiŋmaa Sidi Ali Jaani, m be ali kontoŋ na. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.